Mshibzhii miinwaa Waabganoojiinhs. Mshibzhii zhngishin nebaad e-mno-waateg shkwaa-naakweg. Waabganoojiinh wewiibtaa ni-giiwed endaad. Enji-shpaag miishkoon gii-bi-nkweshkwaan Mshibzhii miinwaa gii-majwebnaan. Mshibzhii gii-debnaan Waabganoojiinh naamiing da-gchi-ninjiing. Gii-mbinaan da-zowaanagong. Gii-mbwebnaan nengaaj nikeyaa shpiming. "Shkwaa-naakweg wiisniwin," Mshibzhii gii-kida. "Mno-yaamgad." Waabganoojiinh gii-moozhtoon e-gzhideg nesewin da-biiwaaning. Wiin gii-gchi-zegzi. Wiin da-nwewin gii-aawan e-gbiseg. "Zhwenmishin," gii-mwetaagzi. "Miinwaa ngoding giizhgak ga-naadmoon neyaab." Mshibzhii gii-gchi-baapi. Waabganoojiinh gii-nangse. "Ga-naadmaw?" gii-baapi. "Giin gdaaw e-wonendaagzid." Geyaabi dash gii-bgijwebnaan Waabganoojiinh. Gii-nbaa miinwaa naamiing e-gzhizid giizis. Waabganoojiinh gii-ni-giiwebtoo. Gii-gchi-nendam bmaadzid. Ngoding giizhgak apii Mshibzhii giitaakiid e-giiwsed, sabiing gii-debnigaaza. Mshibzhii gii-nnaakwii. Sabii nooj gii-mshkawsin. Mshibzhii gii-noondaagzi nshkaadzi. Dash gii-noondaagzi ni-zegzi. Wiin gchi-noondaagzid gii-mdwewemgad akina nikeyaa. Niibna wesiinyag gii-noondwaan. Gaawiin wiya gii-bi-naadmaagesii. Gaawiin wiya gii-aakde'esii wii-zhaabwi'aad Mshibzhiin. Mii eta Waabganoojiinh. Waabganoojiinh gii-patoo Mshibzhii yaad. Gii-mkawaan goojganing. Waabganoojiinh gii-zhaashaagndaan sabii wiin da-wiibdensan. Wiiba go Mshibzhii gii-zhaabwii. Mshibzhii gii-nangshkaa wii-miigsingin sabaabkoon. Gii-gchi-gnawaabmaan Waabganoojiinh shkiinzhgong. "Miigwech niijkenhs," gii-kida Mshibzhii. "Giin go gchi-gegoo, gchi-nwiijkenh," Waabganoojiinh gii-nkwetam. "Wegnesh giin e-miigweyin aawan giin e-debnaman." Waabganoojiin gaa-kidad geyaabi jiiksin debwemgak nongo. Wegnesh wi debwemgak? Dash gego wa Waabganoojiinhs da-naadmawaan e-gchi-mshkawzid Mshibzhii. Aanke-knootaajgaade Anishinaabemong U James Male Shawana 2020.